प्यारे बच्चो, अज्ज नमां युग कविता, दीनू भाई पंत दी लिखी दी कविता, कविता भाग दी पैह्ली कविता ऐ नमां युग। अज्ज एह्दे उप्पर गल्लबात करगे, एह्दी व्याख्या करगे। नमां युग इक प्रगतिवादी कविता ऐ। प्रगतिवादी कविता दा अर्थ होंदा कि गरीब अमीरें दा जेह्ड़ा फर्क ऐ, ओह्दे कारण तुप्पे जंदे। गरीबें गी जागने लेई आखेआ जंदा, गरीबें दी तरीफ कीती जंदी, ताकत दी तरीफ कीती जंदी, जेह्ड़ी शरीरी ताकत ऐ, परसीने जेह्ड़े आदमी बगांदा, ओह्दी तरीफ कीती जंदी, ना कि कोमल चीजें दी तरीफ कीती जंदी जां सुनैह्री बालें दी तरीफ कीती जंदी। एह् प्रगतिवादी कविता होंदी। यानी जो सियासत च साम्यवाद ऐ, मार्क्सवाद ऐ, माओइज्म ऐ, ओह् सारा जिसलै कविता च आंदा, क्हानियें च आंदा, उसी प्रगतिवाद आखदे। ते दीनू भाई पंत एह्दे अगुवे शायर न, केहरि सिंह मधुकर एह्दे अगुवे शायर न, ते एह् कविता जेह्ड़ी दीनू भाई पंत हुंदी, नमां युग। ते कविता ऐ, "बमेआ नेईं शंदा, उट्ठ जुआना, तू गैंती बाह् अʼऊं कलम चलां।" कवि मजदूरें ते करसानें गी संबोधित करियै एह्दे च आखा दा इस कविता च जे मजदूरो, करसानो, दोस्तो, जुआनो, उट्ठो, बʼवेओ नेईं, हिम्मत निं हारेओ। तुस गैंती बाहो ते में गीत गाइयै थुआढ़ा मनोरंजन करां, थुआढ़े च हौसला भरां। तुस गैंती बाहो। आ शर्त बधी लै बरोसरी अनथक्के पैंडा करने दी, अंधी झक्खड़ तूफानें नै खीरी सुआसें तक लड़ने दी। कि आ इक शर्त बʼन्नने आं, कसम खन्ने आं कि असें थक्कना नेईं। भामें रस्ते च आंधियां औन, तूफान औन, झक्खड़ औन, जैसियां बी मुसीबतां औन, असें आखरी साह् तक इंʼदे कन्नै लड़ना। ते कदमें नै कदम मलाइयै, मूंढे नै मूंढा जोड़ियै, डक्की दियां ब्हारां लेई औचै, भागें दे किले त्रोड़ियै। कि आ, दोऐ जने कट्ठे-कट्ठे चलने आं, मूंढे कन्नै मूंढा मलाइयै चलने आं। चल, डक्की दियां ब्हारां लेई औचै, भागें दे किले त्रोड़ियै। बड़ी सुंदर पंक्ति ऐ कि भाग त्रोड़े जाई सकदे न, भागें दे किले त्रोड़े जाई सकदे, तकदीरां त्रोड़ियां जाई सकदियां। अस केईं बारी आखने कि साढ़ी तकदीर च एह्की चीज नेईं ऐ, एह्की ऐ, एह्की चीज नेईं ऐ, पर इत्थै कवि आखा दा मजदूरें करसानें गी कि एह् निं सोचेओ कि तकदीरें च निं ऐ। चल, चलने आं, भागें दे किले त्रोड़ने आं ते अपने लेई ब्हारां, अपने लेई खुशियां, अपने लेई समृद्धि, अपने लेई सारियां चीजां ओह् लेआउने आं जेह्दे लेई अस परेशान रौह्ने। अग्गें कवि आखा दा कि मेरे गीतें दियें तानें पर तू डूंह्गे-डूंह्गे फट्ट करा, तेरे फट्टें दे तालें पर अʼऊं नमियां-नमियां भाखां लां। कि हे मजदूरा करसाना, मेरा दोस्ता, चल, जेल्लै अʼऊं गीत गां ते मेरे गीतें कन्नै उत्साहित होइयै, मेरे गीतें कन्नै तेरे अंदर इक नमां जोश आवै ते तू डूंह्गे-डूंह्गे फट्ट करायां, तेरा कुंदाल होर जोरें कन्नै चलै, तेरा बेलचा होर जोरें कन्नै चलै, तेरी गैंती होर जोरें कन्नै चलै। ते तेरे बेलचे, तेरे गैंती, तेरे कुंदालै दे बज्जने कन्नै जेह्ड़े ताल बज्जन, उंʼदे उप्पर अʼऊं नमें-नमें गीत लिखां, तेरी थकन दूर करने आस्तै नमीं-नमियां भाखां लां। तुसें सुने दा होना, जिʼयां गोड्डियें च जां कड़ियें च अलग-अलग किस्म दे जेल्लै श्रम गीत गाए जंदे, जेल्लै बी कमेरां होंदियां, श्रम गीत गाए जंदे। जेह्ड़े शैह्र दे बच्चे न, ओह् बी ग्रांऽ दे बच्चें गी पुच्छी सकदे कि श्रम गीत केह् न, जेल्लै कमेरां होंदियां, केह्ड़े गीत गाए जंदे। ओह् थकावट तुआरने आस्तै, ओह् थकन तुआरने आस्तै गीत गाए जंदे। अग्गें कवि आखदा कि मेरे तेरे होंदे जींदे एह् मुल्ख गरीबी कट्टै की? दुनिया दी रानी भारत मां बेआस तलियां त्रट्टै की? कि एह् मुल्ख दुनिया दी रानी मन्नेआ जंदा, एह् सुन्ने दी चिड़ी हा। और भारत ने पूरे विश्व गी ज्ञान दित्ता। भारत इन्ना महान देश अगर ऐ ते अज्ज गरीबी च रʼवै, इत्थें कोई भुक्खे दा मरै, इत्थें कोई बेआस रʼवै की? बिल्कुल नेईं, ऐसा असें नेईं होने देना। मेरे तेरे होंदे एह् मुमकन नेईं होना जे कोई गरीबी च रʼवै, कोई गरीब रʼवै, कोई बेआस रʼवै, बिल्कुल नेईं। असें मेह्नत करनी ते देश गी अमीर बनाना, हर गरीब गी अमीर बनाना, हर गरीब गी इस काबल बनाना जे ओह् कमाई सकै। संतान होई इंसानै दी, बनी बौह्ने इन्ने हीने की? लोकें दे अग्गें गरेआचै, ध्रिग लानत ऐसे जीने गी। अस इंसान दी संतान आं, साढ़े हत्थ पैर सलामत न अगर, ते अस इन्ने हीने किसी समझने अपने आप गी कि अस किश बी निं करी सकने, असें एह् भोगना पौना हून, साढ़ी किस्मत ठीक निं ऐ, ऐसा की सोचने अस? अस दूए लोकें दे अग्गें जाइयै हत्थ फलाचै, अस यूरोपियन देशें कोला मदद मंगचै, कुसै दूए देश कोला अपनियां जरूरतां पूरियां करवाचै, की? बिल्कुल नेईं। ध्रिग लानत ऐ ऐसे जीने गी, बिल्कुल नेईं। ऐसी जिंदगी असें छुड़ी देनी। असें इक नमीं जिंदगी शुरुआत करनी, जित्थै मेह्नत होनी, मेह्नत कन्नै अपने नसीब बदलने असें। इʼनें गीतें दी रोली रोली तूं तौले तौले हत्थ चला, तेरे परसे दियां बूंदां लेई अʼऊं सुच्चे मोती हार बनां, बमेआ नेईं छंदा उट्ठ जुआना, तूं गैंती बाह् अʼऊं कलम चलां। कि में जिसलै गीत पढ़गा ते उʼनें गीतें दी रोली रोली, उʼनें गीतें गी सुनियै तेरी जिसलै थकन दूर होग जां तेरा मनोरंजन होग, तूं तौले तौले हत्थ चलायां, होर ज्यादा मेहनत करेआं। ते तेरे परसे दे तोपे जिसलै अʼऊं दिखगा, उंʼदे उप्पर में उंʼदे सुच्चे मोती हार बनां, आखने दा मतलब ऐ कि उंʼदे उप्पर नमें नमें गीत लिखगा, तेरी बड़ाई करगा, ना कि में कुसै होर दी बड़ाई करगा। में तेरी बड़ाई करगा कि तूं मेहनत करा ना, तूं देश गी उप्पर लैने दी कोशश करा ना, तूं समाज गी उप्पर लैने लेई कोशश करा ना, तूं लोकें दे ढिड्ड पाला ना, तूं लोकें दे घर बना ना। इसलेई में तेरी तरीफ करगा। तेरे ओह् जेह्के परसे होने, उंʼदे बूंदें कन्नै में हार बनागा, गीत बनागा। बमेआ नेईं छंदा उट्ठ जुआना, तूं गैंती बाह्, अʼऊं कलम चलां। दिक्खो, अग्गें बड़ा सुंदर पद ऐ कि माह्नू गी अपनी किस्मत बी आपूं गै बनानी पौंदी ऐ। थाली बिच पेई परोसी दी हत्थ ल्हाई खानी पौंदी ऐ। कि आदमी दी किस्मत आदमी दे अपने हत्थ ऐ। एह् बिल्कुल निं सोचो कोई होर साढ़ी किस्मत बनाग। थाली च बी अगर रुट्टी पेई दी सामने आई जा, हत्थ ल्हाने पेई जंदे, फ्ही खलोंदी। कोई आखग मेरी किस्मती च होग ते खलोई जाग, ऐसा संभव निं होना, ऐसा मुमकन निं होना। एह् असें सारें गी सोचना चाहिदा कि अस किस्मत, किस्मत, किस्मत करियै रोने कोला अच्छा ऐ कि अपनी किस्मत आपूं बनाचै, अपने भाग आपूं बनाचै, मेह्नत करचै, परिश्रम करचै। की के थ्होना उसलै ऐ जिसलै अस मेह्नत करचै। होई सकदा किस्मत च गै इʼयै लिखे दा होऐ कि अस मेह्नत करगे ते थ्होग, पर ऐसा कुसै गी निं होआ अज्ज तक्कर कि लेटे दे मूंहै च रुट्टी आई जा। हत्थ ल्हाई खानी पौंदी ऐ। चुप्प बेही दलीलां करने ने कदें दुख दलिद्दर नेईं मिटदे। उद्दम गै होंदे भाग मड़ा, कुतै दूर देवते नेईं लिखदे। बड़ा सुंदर ऐ कि चुपचाप बेहियै अगर दलीलां करदे रʼवो, मेरी किस्मत गै ऐसी ऐ, हून में किश निं करी सकना, मेरे भाग माड़े न, दुनिया माड़ी ऐ, एह् ऐ, ओह् ऐ, आखियै सिर्फ अपने दलिद्दर बधाए जाई सकदे, घटाए नेईं जाई सकदे। कोशश करनी पौंदी घटाने आस्तै। आखी आखियै, बैह्सां करी करियै नेईं घटदे। उद्दम गै होंदे भाग मड़ा, कुतै दूर देवते नेईं लिखदे। एह् जेह्की प्रचलत मान्यता ऐ, कवि उसी नकारदा कि कोई होर साढ़े भाग लिखदा। ना, अस आपूं अपने भाग बनाने। भागवत गीता च बी ते लिखे दा, श्री कृष्ण आखदे भागवत गीता च कि हर कदम साढ़ा जेह्ड़ा, ओह् अगले कदम दा निर्णय करदा, अगला कदम साढ़ा कैसा होग। हर कदम, हर निर्णय साढ़ा अगले निर्णय, अगले भाग बनांदा। इसलेई असें अपने भाग आपूं बनाने, कोई दूर नेईं लिखा दा। तू उद्दम दे मंदरै गी खोल, अʼऊं सुत्ते मनै दी साध जगां। लै तूं हिम्मत दा सैंख फूक, अʼऊं विश्वासें दी जोत जगां। बमेआ नेईं छंदा चुप जना। इत्थै दिक्खो किन्नी प्यारी गल्ल आखी दी कवि ने, "तू उद्दम दे मंदरै गी खोल।" आखदा ठीक ऐ, ईश्वर दी पूजा, सब कुछ ठीक ऐ, पर ओह्दे कन्नै बी साढ़े दुख दलिद्दर तां तक्कर निं मुक्कने, क्योंकि ईश्वर बी ओह्दी मदद करदा जेह्ड़ा अपनी मदद आपूं करदा। एह् तुसें सुने दा होना। इसलेई तू मंदरें घैंटियां बजांदा रौह्गा, शंख फूकदा रौह्गा, भजन गांदा रौह्गा कि मेरी किस्मत बदली जाग, मेरी किस्मत बदली जाग, ईश्वर ने तेरे उप्पर मेहरबानी तां तक्कर निं करनी जां तक्कर तू अपने उप्पर आपूं मेहरबानी नेईं करगा। यानी उद्दम दे मंदरा गी खोल, हिम्मत कर, हीला कर, हीले दे मंदर गी खोल। अʼऊं सुत्ते मनै दी साध जगां। जे मन सुत्ते दे न, उʼनेंगी जगां में। उंʼदे अंदर इक नमीं हिम्मत फूकां। लै तूं हिम्मत दा शंख फूक, अʼऊं विश्वासै दी जोत जगां। अगर तूं हिम्मत करगा, हिम्मत दा शंख फूकगा, यानी हिम्मत दी शुरुआत करगा, ते में बी विश्वास दी जोत जगागा। बमेआ नेईं छंदा उट्ठ जुआना, तू गैंती बाह्, अʼऊं कलम चलां। एह् दीनू भाई पंत दी कविता नमां युग। तुस इक दो बार इसी पढ़ो, फिर मेरे इस, एह्दी व्याख्या गी सुनो, तुसेंगी पूरी समझ आई जाग। बड़ी बड़ी मेहरबानी।